Къаттитхынийн, гидгъылийн цувул, шас кӏел водун, гыргын улей ишди ацӏан. Мактаббы ачмишехьи, хъаьдхъийбы алятӏана вахт гивийгъал. Ассаламу алейкум, гьайна вахт хайр, гьуьрметлу кам миллет. Гьайне элесте ишда верлиш вобна хъаьдхъий ва ацӏаалбишди хӏакӏе. Сентябрни вузака са цувул джад деш хъехье. Сентябрни вузака мактаббише аккабы телебабишис ачмишаа. Дарсыбы ва хъаьдхъийбы алятӏана вахт гивийгъал. Миллионмишка ушагъар ва джегьилер хъаьдхъийбы алятӏани йаькъкъылхъа илёбзур. Ацӏаалбы хъийгъыни гележагъыс джос утумун кӏеджар ихьесын. Ишди современный ушагъар бир куьнагъа одинаково. Единственное, мани ишди цӏахни мизен, гьайни ишди цӏахбишди мактаббиши ахуй мактаб, гьайни ишин Мислегьибишин мактаб водун. Ина шахъа югна маьаллим ворна, но ушагъар мактабе хъавалесыз джаб урус мизен юшена, ман цӏахни мизен джос кӏылда дарс бирашти дагъамда водун эйхьи. А так гьайни газетбишин, ишин передача на цахурском языке, манчика сана джо ухан гайхавас хан, хатта мероприятиебы шахъа эйхьенмы республикайн, ман телевидениен, республиканский газетен, почти гыргыда мероприятиебы ишди Мислегьни мактабе эйхьенмы. Манчи хавас эйхьен ушагъашихъа. Маса кӏынна музей павон ишди кабинет родного языка. Мангане нишика сана ушагъашихъа хавас эйхьен. Ушагъ катылхар жумс желание кан. Гьашде мане хъаьдхъийка барабарда ушагъашис ыкканан воспитание тоже. Это немаловажную роль играет в обучении тоже. Ну, естественно, шенки халякан гьашде ушагъашин знаниебы кӏылда водунмы. Кӏылда в каком смысле? Грамотность детей. А умные, все умные, а грамотных очень мало осталось. Ишди маьаллиме, ашыны Къурбан маьаллиме, Неби маьаллиме, Гьарун маьаллиме издавать гьиъийн китаббы начальный классбишис водун программа. А старший классбишис дешинмы, ман джо гьаванна мани газетный материалыка, мангани китаббишика, истории. Ну, ишда маьаллим очень грамотный маьаллим ворна, почти тоже 28 лет, по-моему, работает тоже. Помогает там, ина мана цахурское отделение русско-дагестанское. Очень толковая учительница. Почти, можно сказать, гыргын мероприятиебы, связанные с конкурсами наших республиканских газет, телевидения, проходят у нас в школе. И мы создали небольшой музей, тоже вы потом посмотрите, где собрали эти старые наших предков, одежда, там, инвентарь, чем пользовались. Это тоже привлекает внимание детей, чтобы хоть как-то не забыть это, наш язык, нашу культуру. В данный момент хоцаллер, йишин ученикар хоцаллер хаппо мама СВО давээ. Хаппана ушагъа гьайин сенса ишда выпускник Астрахань мединституте поступить хьана. Хаппа йишин ичер медучилищебише, йица йицухар мен учи вона. Хъаьдаьххъа, там ему побум. А так, хастин ушагъар, гьайни сентябрь каши йишин мактаб болгъа чодун пятидневкабише ха. Сыкӏылда дагъами валавунна, йихьылли, йихьылли дарсбы эйхьи. А так, рахӏатда водун, учебник полностью водунмы, 100 процентов обеспечение учебников бесплатных. Начальный класс вообще горячее питание. В данный момент гьашде ишди мактабе водун 108 ушах. Гъайыр маьаллим ворна, односменка, кьоӀбли корпус вон, начальный корпус эльбагъра она. Мани корпусе 2021 году нишда глава Меликов маве уник, макласва, реконструкция, ремонт аасва, али кисмамышты суралет. Чубдашимы ини СВО-ны жо тышына памушо кянна, а так ини корпус, главный корпус уфтан ремонт водун. Мана уфтанна хошна вахт, йикьийалла джагваран гугалабы ушагъаршин. Гьар джура рангылин этпишин тӏуччар ушагъарше хӏазирау гьелен джони маьаллимаршис. Сангъус мана вахт тезесен цӏерра мактабеехъа аьлгьаана, маниса сангъус мактаб къаттитхын цӏерра институтехъа аьлгьаан йигъ. Шасыб сайыб гивхьана имкан шос гаф гьааас дарсбишди ва хъаьдхъий алятӏуйни хайырни хӏакӏе. Зы кӏынна йихьа хъихьана муштешни хили. Манчиле хъийгъа артна хъаьдхъас Махачкалайхъа, хъоллесене очно хъаьдхъима. Зас ман хорни классбишис дарсы гьелес вообще тӏеккин ыкканийки. Гьани мактабе зы ишлемишехьен уже йицӏуд сенсен водун. А ина хорни классбишис дарсы гьелен водун гьани хьуд сенсен. Шаца къайкканзы цӏеттинизан класс, значит, захъа водун первый класс. Теза хатасна. Тиха гьашде къватӀисан класс первый класс водун гьавдакъ. Гьиджуни эс мани ушагъашиле. Хъанга ушагъар лап шадба вухьи, уфтанба къав, къепка, уфтанан гугалабишика, аьхъанабы, гурултибы, окал, окал, махбума уфтанба ушагъар вухьи. Сагман, дунани ишти хиве писен шака садик деш. Ушагъаши биле. Чин садик бишес ушагъара харкъа, ам ина харкъа деш, валлагь, цӀеттийни классе дагъам додей. Вере сейз гьасти жагьатта эхил дагъам додей. Уканас харкъаас, игьун жуваб башта гьаас, геб хаппа жуваб алхьа мамишес вахт. Но зижа муна засезда иш выбирать авуна, люблю работу, уккана, ушагъашукар с удовольствием ишлемишей. Мани ушагъаш хатӀани сай вообще проблема. Мама цӀеппа мани ашкъу кавали мактаби иккан хаткъас, ну, жого дин, чалышмиш жого дизда эсиштинзе. Амма сайни каран, ман ушагъара лап пича. Йигъ эх халкъасме, ман ушагъара кепчу кемане шия телефониш. Ушагъашес объяснить таан, эйгьен бала огъур, каткъи надежда инсан. Гьай, гьаштин ишти вахта къайла кама, геб дагъан бо бала. Хылер гьа астар диплома буккан, хылер гьа аста инсан ишил къаляардас. Къаб бо бала сан гъузу, валлагь, диплома буккан. Чин оге къайла кан гьаштин ушагъара намного жо бо, как сказать, югба, с одной стороны. Манишка урус миз юг болбаца. Окей, шас ишти малимашина хоть не объяснитан. ЦӀетта эйга урус мизен, къийгъа ишти мизен не объяснитан. Гьаш тили махтум на проблема. Ишти мизелен жуваб ши урус мизен ушагъас объяснитан. Мамишка са махтум плюс уди. ЦӀетта окъанас кет, аха, ака дешаш, шукур Аллагьу ка. Окъанас кет, аха, вот. Ещё на и с его суал мамиша уфтанда, честно ответ калиот. Гив арас гьар хъелба, сугъутас гьар хъелба. Ма аб къаралинж бодо, ма хафтан бабкан гиви араб. Юк бо баликс, машалла. Де ана хут авхъе хъигаб. Бо бо чи. Сентябрни вузахъаб гиргуьнгъуни йишди йикӀе чина джига вобна. Гьаккиба цӀеттийни йигъыхъаб мани вузани. Мани йигъыл шас гиргуьнгъус кӀел хъа йишда жегьил вахт. Йишин цӀеттийн мактабедин йигъ. ЦӀеттийн дарс. Мактабе хъадахъхъана вахт. Мани йигъыл кӀел хъайли шас цӀеррийна муаллим. Ши классехъа цӀеппа авшуна. ЦӀеппийна гьарф шас хархъавуна. Шас цӀеттийн дарс гьивуна. ЦӀеттийна къиймат шас гивхьуна. Тезе телебабишис цӀеппийни звонокука гийигъалан тезе ешайиш. Ешайиш гяцӀин мисалбише, хатта дацӀан гьали оӀгил илёзурийн. Маммишди оӀгил. ЦӀеттин гьалти мама хаппа жо хи отличать гьаштени второй классе къабул вахтали. ЦӀеттин де мама геб къамушо хи деш. Геб мамшка шадвала хаппа вохи. Ада деш жо, жо ма хъа ас хъакъаз окъана. Де цӀеттин мамша де настроение буюгу мехи. Мамшка цӀеттин сен де геб нагрузка ихи деш. Геб да сен устная форма. Амах дехи. Кони дешин. Скобочка кама деш. Второй класс рабочая программа деш. Скоба сложно было, чем в первом. В первом де хатана устной форме ихи. Ашти де муаллим сад икканан. Второй класс не жо аля тамамше дарс темабы. Имам де икъалкъас охуй хам ушагъарами. Эли хана де заново имушка альхам повтор. Умный ушагъарук. Яхасана ихим слабо не успеваешь, са къойри де мамушка ши дополнительно заниматься вохим. А так ушагъаши разированно. Махабти. Де муаллимаши де сабур ба аскан, иште иш овна ман ушагъа хапкъас. Окъанас хаткъа иште иш хамана де. Машалла де ушагъаши уже третья неделя эки де уже скалбан ишака хабу мучини. Шаханас иште. Я бы муаллимская занимается сам делом. Той жонова? А, нин классе къадагъ къалдынг, сыниф нин? Третий. Третий. Третий класс дома къадагъ. Гьа ишде алхьан дарс, математика. Математикадин дарс унда. Ишде муаллим ворна. Тоже муаллим. Гъу нени сынифее? Зы хъаӀдаӀххъа хьебыдъэсди сынифее. Вас йикӀеле, гъу первый классеехъа алгьаан йыгъ, мактабеехъа алгьаан йыгъ, цӀеддийн дарс йикӀеле? Да. Гъу мактабеехъа алгьаангъаӀ муаллимис тӀетӀбышда ишабуни ва хаб тӀетӀбышда. Ладно. Шавукване гъу классеехъа хъары, цӀеррийн классеехъа? Мамайква. Мамайква. Вас йикӀеле цӀеддийн дарс? ЦӀеддийн вас хьана оценка, къиймат? Нахте аштахъикван хъаӀдхъий, харкъай, гуджнадайий, хайи, иншкахъира, кругнани гуджнада хъаӀдхъий. ЦӀеддийн классее вас дагъамда хъадкӀу дешдий? Дагъамда. Конечно, молодец, гугян. Муаллимее кумаг гьаъий вас дацӀани карбишее? Институтбышеехъа хъаӀдхъий алятӀас тезеба абкӀынни телебабышисыб сентябрьна ваз тезе яшайиш водун. Манбышис гьаӀшде ачмишхьайнбы тезе яӀхъбы. ГьаӀшде манбы вухьес вуккан утӀумба, гьарынкъвее вуджее джун джаваб хъелес. ГьаӀшде манбышис башда ихьес, ацӀаалбы ва хъаӀдхъий алятӀий хьони сениква быкыр эйхье дешод. Къуран муаллим, ассаламу алейкум эвелес. Лап шадба вобуш къийнийни къызахьайн гуьруьшес, йишди миллетни гьаӀкӀее, хъаӀдхъийни, ацӀаални гьаӀкӀее шагьана верилишес. Гъу югни вахтал хъаӀдаӀххъана, хъаӀдхъий алятӀана гъу эвели ыхьа инсан, мактабыда гъватдик. Манчини суракке шахъад са суал ихьес. Гъу ман гьам дарсбы хъаӀдхъийна, алятӀийна, ацӀаална ваджибвалла гьар инсаныс. Гьаманчини гьаӀкӀее гьиджоон гъу эгьес? Шас са кьуӀлле калма манчини гьаӀкӀее. ХӀадис вобна, Къуранеенчин джуваббы: ацӀаалнимее Китайлхъар ыӀкъаӀс лазим хьее, ыӀкъаӀс ыккан. Мани джуваббышихъаб кӀорана маӀъна вобна. Нияс увгьее, къийна йишин яшайиш, йишин геледжаг хъаӀдхъийнани, ацӀаалнани, билигнани инсанаашике аслы водун. Гьар гьаммаше хъаӀдхъийлхъа кӀорана фикир гьооли вухьа. Анджах ахирни вахтал сыкӀылба мана суракке бошда хъувхьа. Залебдас йишди мизе, йишди цӀаӀхни мизелхъана гьавас телебабышин Са 20, 30 сенна йыӀкъаӀлхъа ачмишин мани нише гьалек манчика ишлемиш хьинний Гарун Халилович, йишда профессор, цӀаӀхбышин шоъба Дагъыстанни девлет педуниверситетее. Маа гьаӀзир гьааъи балиму ше йишди мизелин муаллимар. Манчина метлеб вухьана йишин аранче миллетин язы, адабият, маданият ваджи. Гьелбетти, мани семишт арее, 30 сенни аранче геед хаӀдда ишбы ши гьаъас аӀхайн. АцӀаалин хӀисаб, гьаракат хаӀдда ыхьай. ХъаӀдхъий алятӀуй телебабышис гьаӀшде вухьесда хьене. ЯӀхъбы ишагъламишаъна, къопкуйни яӀххъылхъа абчуна. Бес хъаӀдхъий ва ацӀаал дена ши гьоджеш деш быкырыйб хьан инсанар хьинне. ХъаӀдхъий алятӀана инсан, ацӀаал, хъаӀдхъий алятӀана инсан наӀхуӀрне ихьес ыккан, манкъуке вудж ацӀаалнана инсан быкыр хьайнимее? Гьиджоон манкъун чалышмишхьай? НаӀхуӀрнане мана ихьес ыккан, ненкене манкъуке быкыр хьее специалист ва ихьес? Гьиджоо манкъухъад, наӀхдун гьаракатбыне ихьес ыккан? Нишкене аслыда водун? Мангуке амани вужи къаткъи алетӀани, ацӀал алетӀани сураке вуж специалист хьай. ЦӀетта инсаныкъад жукъад ыккан гьавас ихьес. Ма нен санати, санат пишкъад пишин, санат сажад дешин. Агар ман йикӀенче гьаахьи, агар гьавас хьи ишлемишхьи, манке манвуке гележегъыл югна санаткар хъечӀес. Шас жон ыккан, деккаашис, едяашис, ишди ушахар сразу югун къаткъи, допустим, чо юридический, мединститутахъа хъеле, или экономический факультетбишехъа хъеле, манмы шемаат фукарамы, шейбахи, маха жон ушахар гивхьумеде, сакъоне шейле, манмышда вазият юкъув ихьес, яшайыш югун ихьес. Амма ушахни йикӀе ман кар дештанкъа, ыкканан гъавгихье ман гьаас ыккан деш. Шала ацӀахьес ыккан, ушахыс чо ыккан. Аллагьее гыргынгъус, гыргын ирхын инсаныс гьаракатбы водунмы. Агар гьамана гьаракат нишиче гений эхье инсан. Агар гьамана гьаракатбы сечмишав уна санаат, манмы са шейхъа хъаде, манке гьакӀера, манке гьакӀена гений, гьаракат, кар ацӀана инсан эхьена ки. Ше дохтури, инженер, ва яхуд шофёр, илгуне хъежена, парикмахер, гыргын санаатбы водун, гыргын санаатбы водун. Саджу мана санаат гьаас ахас ыккан, йикӀе ихьес ыккан ман санаати. Гужун ахъы, алихки ки вайна, къуллух айна вагьаасва, манчике къуллухчи сажар ихьес деш. Са ман къийгъат къвесут, шала къеженде ишди республике, районни гыргынагъа, зале вацӀан закахат къиму, зале вацӀан дарсбы вон телебабы, хаппамышис иш авайкы дешин ишди республике. Ачухда эгьес ыккан. Нясуве манмы инче авайкӀананмы, ниме чалышмишувхьи, огъехъа къовкъа деш. Белки гьаште са-са программабы эхьи манчика сана. На асас хаппанан телебабы къаттанан, аълада тамим ушахар ишдена аха. Мана дагъамивалла вобна. Мукъун мана ишди ухайха, ишчигабы дехайха ухьес. Амма манчихъа илдаки ацӀал, билик, акӀел гьамаша алетӀас ыккан. Нясуве ши асас йишин миллетин инсанар, йишин гележагъ шас гозет гьаас ыкканхьи, шакъаб ацӀалнан инсанар вуккан. Тарихчириб, миз окӀанамуб, духтурарыб, гыргынмы шакъаб вухьес вуккан. Ши къийна алдамишувхьу вобма алверылхъа. Ну, зы вуччуд эйгьи деш, гьарункъе хаб жуна яхъ вобна, гьарункъе вуже гьаана лап югда ацӀа. Анжах шас гележагъ ыкканхьи, шакъаб гыргыни санаатбишил йишин инсанар вухьес вуккан. Агар шас йишин миллет, йишин этнос ваджес ыкканхьи. И шакъаб шикилбы цӀыцӀаанмы вукканамы, дин эгьлери, дин югда ацӀан инсанар вукканамы, шас инженерар вукканамы, духтурар вукканамы, муаллимар вукканамы. Асас фикир гьевлес вукканна муаллимни санаатылхъа. Асма ацӀани, гыргын кар, гьамана нена санаат алете, гыргына гьамана муаллимее гьазирав ворна. ЙихцӀал процент, йихцӀал фаиз инсанее алятӀан билик, ацӀал мактабе алятӀа водун. Ахуйн йихцӀале о къаман жавашил къамен университетбише, техникумбише, колледжбише алятӀа. Манчихъа гора цӀеппийна фикир гьевлес вукканна мактабылхъа, мактабылхъа. И гьар едикӀ, деккыкӀла ацӀахьес ыккан, жуна ушах нехъай гьавасмамишин, чу гьаракатбый, манчисикӀы махъа отраъас. Агар эсхьи, къаткъини гьакӀее институти, мана вобна хабна загьмат. Къаткъин инсаныке хъехье водун хетта гьаракат, тербия, фикир гьивуй. Саджу водун ният нангъуке быкырас эйхьи, къаткъи алетӀи. Гойни жукер эйхьена лазимун ишчи гьар журбажур ишбишиста. Гьакки югни инсанее, гьайни дуьньяйни Пайгъамбар Мугьаммад саллаллагьу алайгьи ва салламее ивгьуйн: ай инсанар, ацӀал хархъехьенхьи, ацӀалис чалышмишехьи загьмат гьаангъа. Ман манва эйгьен, ацӀал алетӀас загьмат гьаас вукъ. Ну, къаткъини гьакӀее нахудне ивгьас, гьайни ишди вахтал къаткъис фикир гьолен ушагъар вобоб. Амма за са ман ивгьас ыккан, шени вахталин хинне деш. Шени вахта, ишди вахта, шали гьини вахта ишди нишка. Манке къаткъил гьавас хеттай. Гьаштийн ушагъашхъа олда гьавас олда. Гьич амма вобумма. Къадакъан ушагъар вобумма, къаткъин ушагъар вобумма. Мисал ишди вахта бенче хеппа ушагъар апкӀан шейхъа, университет шейхъа апкӀан, военный сурали вобон, ишди вахта бенче телебабы апкӀан. Россияни университетбише къадакъан вобонмы ишди мактабын чапгъан ушагъар. Манан ушагъар вухаймы, вобонмы. Гьаште вобон махкъун ушагъар, машалла, ишди мактабыкъа. Аса ман ивгьас ыккан, иши мактаб гьаммаши ишди управлениени, иши мактаб ишди аре яс югун мактаб хинне водун жюрейхи. Гьаммаше ыккан. Гьаммаше ыккан, ман гыргынкъус ыккан. Мана ши тарих пушен чежат, шали ман кар ацӀан, къаткъына инсан са дешон. Къанки вуч лап тракторист ихьеджен, къанки вуч чобан ихьеджен, гьашу хенир инсанас илим вуккан, обязательно вуккан. Ман чыкъады эйгьен дешин. Ясты, илим вуккай нишикъ къанкар жон олу. ЦӀетта инсанас кясканан алир. Йишди Пайгъамбар алейгьиссалату вассалам эжон олу. Илим ними, къанки китап къатна. Илим табалас. Мана обязательно вуккан, конечно. Ну, йишин родителяр, яс фыкыр гьолян вобумбы родителяр, ушахааши гележагылхъа фыкыр гьолян родителяр вобумбы, шакъа геб вобумбы. Ну, йишди хиве, хив джигес кӀылын гьамни яс, дези шемахат джохьа анкъила къанки шагьарени родителяше геб вобу фыкыр гьоли, ушахылхъа хаппа. Ине йишди Валина хеп къой бу. Геб вобу, фыкыр шенбише геб вобу гьоли, шакъад ярамаз вобумбы де, шагьаре шенбишикъ гьайни гьат, гьайни гьат. Вобумбы шакъа сен шекъа, вачан вобумбы, университетбышехъа, яс нишехъа къаткъас. Гьайни аткӀынни. Шакъа 9-эсди сыныфни, гьаман ченче жув къайму шакъа. Колледжбышехъа ястер, 9-го класса, 9-эсди сыныф, ченче колледжбышехъа жув къайму вобу. Муаллим валлагь, жув къайму вобумбы. Ман сани яс, колледжбышехъа бечим вобумбы шакъа. Йишин баба-дидер вухьаймы ацӀал хаттанамы. Ченшис гивхесымы шакъаб хаппа вобымы. Манчихъ гора къаткъий алятӀас гьаракат гьаъий шас баба-дидершике ахуйн водон. Бахтнана инсан ворна къаткъий алятӀуна ва ацӀалнана. АцӀал мана йишда ишена, ишигънана якъ вобна. Шадорна къийна йишди цӀахни мизелин верилиш ады, йишди редакцияхъа. ЦӀеттин абын джо, манбишда макъсад билигле, ацӀалике ман передача гьаъа, зы джон эскан. Ушу хинне йишди миллет, йишин миллет гьаммаше ацӀалыхъа. Шакъаб гьале огилни вахтал, асырбишиле гьихъа шакъаб ацӀал, алимар вухьа. Къийна мани динни силсилехъа илякканга йишди цӀахбишикъаб, маа хаппа йишин цӀахбы вобу. Мамбы эса ихьики, мамбы хам алимар. Динин, гыргын ацӀалин, гойне шакӀле ацӀан ки, цӀеттин университет, медресе, даже нани эсти, нише Дагъыстане деш, Россиялджад, Кавказ, Европалджад йишди цӀахни хиве ыхьа. Ман гьаман эйгьен водын ки, йишин миллет авалани вахталкеджад, огилни асырбишиле гьихъаджад ацӀалыс геед фыкыр гьоли вухьа. Совет гьукуматны вахтна ацӀалыке йишонгьес, Совет гьукуматны вахтал ацӀалыс йишди миллетин хаппа, нанесте, эджо гьели ыхьа. Гьунер хатта ыхьа, ацӀал хатта алятӀу ыхьа. Йишин маъаллимар джаб аляптӀас, къаткъийн маъаллимар, алимар шакъаб вухьаймы хаппа, миллетбишди аре, увгьени, ну, урусни мизелин на душу населения, йишди миллеткъаб ацӀалнан инсан Совет гьукуматны вахтал эн хаппа вухьа. Миллет, статистика. Шакъаб доктор наук, академикар, профессорар геб хаппа вухьа. Зы тамиын ахызин мактаб. Йизди мактабе ыхьана хьебцӀале, хьебцӀал вобэсте ушах. Гьама мактаб тамиынга, йишин мактаб, йизын одноклассникар весте, сыныф ёлдашар. Суранчиле хаппанбишикъад али тагьсил хете. Высшее образование. ЦӀахе, къадахкъани сувал, къадахкъани мактаббыше шакъаб хаппа, вуше, йишди итанаша гьаммаше эйгье вухьа, ушах университетехъа гихьес, институтехъа гихьес, гьасили ацӀал ацӀахьесын, гьасили билик ихьесын, гьасили са гьакӀикъатын. Амма ахырни сенбышил Скылда мани каре шакъаб, нани эсе, саймазий валла вобна. Ву Дагъыстан Республикайни миллет нехенни газетна редактор хинне, хатта ман газете статьябы ойкӀан ва аре къеджен миллетна вазият, миллетни инсанааршини гьакӀе къеджен инсан хинне. Манчихъа гора йишин вас суал гьисин, ман миллетыс шас ацӀал, къаткъий нимани ваджибда, нима яшас лазымда, манчини гьакӀе са къоле калма, манчини гьакӀе шас инджимишдехьи. Ниме ацӀал кӀылда ихьи, ацӀал декени инсан, миллет ацӀахьесдеш, инсанар вацӀахьесдеш. Неке Совет гьукуматны вахтал джаддеш, гьайчи са къалле-хьебцӀал сен гьихъа нише министерствобыше, правительстве, йишди нише, площадь весте, майдан ман иште, нише, йишди закӀле вацӀан джо йицӀыйре, йыхьни ишлемишебхьи. Къийнийни йигъыл саджар дешда. Даже эса ки леке Малиев Сабир, Рамазан Хаджаевич, Фикрет Раджабов, Мамед Мамедов, это самое, Рамазан Мамедов, шу Паша Алиев, гьамамбы маа ишлемишебхьи вухьа. Къийнийни йигъыл шакъа маа инсанар дешима. Нишихъ гора не шемми ишлемишебхьаймы, джаванааше йыкъа алгьани джаванашикъад ман сардан фыкрувай дешин. Ши эйгьи, ши тахъсиркар мерун улхъа гейгиди. Эйгьи, валлагь йишин инсанар маа дешими, йишин инсанар саса депутатыйвалее дешда, нянесте министерствобишее дешими, ведомствобишее дешими. Ман тахъсир ацӀанан кӀылба, ацӀалнан кӀылба специалистар вухьай кёду. Ман кар ихьесдимеега фыкыр гьувлес ыккан. Гойне сайид са кар, шахъаб хаппа али тагьсил алятӀин ушубу воб, джаванар воб. Мамбы гелен институт тамымеега авайкара маа мебелее аз цехбишее кар. Эйгьен мааш кӀылда вод. Амма закӀле мамбы вацӀа вобун йишин джаванара. Амма фыкыр гьувуй джуни къуллугъус, джуни ишис кӀыни маашыле гиргъыл, къийнийни йигъыл манбише югун дараджабы хъаккы водун саса министерствошее, ведомствошее. Манбише маашыхъа илякы деш, манбише икъаб кӀын мааш къуллугъчини хъинне къадайла, ки вагьуни иши сикъ. Манчихъа гора заман эйгьи ки, мактаббише, муаллимаше фыкыр гьувлес ыккан. Йишди ацӀан сувал, мактаббишее ушахара кӀыл хъепка. Амма мактаб водун маа кьойле ушахнан, эйгьен гьар леке кьойле ушах, 10 муаллим, мана алим ихьес ыккан. Амма деш, хаппа ушахарнани мактаббишее ацӀанамбы хаппа вобу, мебыши, чем нянесте мани мактаббишее кӀылба ушахар вухьайле. Насиме саймази, валлагь, гьар суракӀе хаппа бомна де. Ушахни единике, деккинике. Эн ашизди ушахыс къаткъас йисинде. Гьукуматни ишин мааш кӀылда водун, мана мебелее къар алайста. Ман утопия водун, ман ихьес ыкканан деш. Гьар декке, едее чалышмиш ихьес ыккан, джуни ушахыс ацӀал гьуво, мана са нишеехъа алгъави, югни ишилхъа, югни нянесте, къуллугъеехъа мана аркӀыний, манбиша макъсад ихьес ыккан. Манчихъа гора ацӀал геед ыкканан, геед ваджибын кар водун йишди миллетнимеега. Медзе эйгьи, Азербайджан вукӀеен йишин йихъер вобумбы, закӀле вацӀа, Франция, Англия, Германия ишлемишеебахьи джаванара, югда къаткъы, маахъа апкӀын. Амма Дагъыстан вукӀеен йишди йихъбишке де, цӀаӀхбишке ушахар закӀле ненаджар къайхьы деш, Англияхъа къаткъас аркӀын ваяхуд джун къаткъий, ацӀал давам гьаъас ваяхуд. Лекин ахрына закӀле марна ацӀана ворна Фикрет Ражабович депутат, мангъвее нишее къаткъы, Америкее къаткъы, Англия, Оксфордее докторский идёт защита у, диссертация. Амма Монголия хъигъа сажардышт. Амма манчихъад Аллагьни огил джаваб хъивойд водун. Нахуд инсанее ман ацӀал ишлемиш ав. Бес эйгьен хьи, гьакки югна инсан ворна инсанаршис хайир вукана. Югда къаткъына инсан, мангъве ман илим ишлемиш гьаъас ыккан югни суралхъа, конечно же. Инсани къаткъы ман яс илим къаткъы изучать, знание вуджуса, манчика яс Имам Гъазали эйгьен, ман къа ният ихьес ыкканан деш дунья са асва, ваяхуд инсанарчи гуджукли ихьеджен, гьайин зы ацӀана инсан ва, къалхмиш ихьеджен ва. Ну, а так, ман яс динни ниш къийнийни йигъыл, яс динни дарсбышика проблема вообще дешда яс. ШакӀле уфтанда къедже букрен йишди республика нахтайман ушахаршис дарс хъилини вахтал. И ман амартодан уфтанда яс жодагьа, ман динин дарсбыш яс мани, имам мазикбишее хъилини вахтал. Шен мактабеедын дарс гидгына, мамбы яваш йидехьа, шенчис зиян мехьеджен, шенчис инджикивалла мехьеджен. Мисал, причина мехьеджен, сабара инсанаше эйгьире манчил алла зы йизын ушах къадагъа къадасып мактабеехъа ваякъулса. Манчил алла ман Умар уфтанда яс порядок касан водун. АцӀал ва къаткъий алятӀий ваджибда водун шас гьарункъус. Гьалед ваджибда водун алятӀийн къаткъий ва ацӀал ишлемиш гьаъий къоткуда. Йишин гьар аддым, йишди ешайиш аслыда водун йишди ацӀалике. АцӀален ши йикъа гьоогьараъа. Къаткъий алятӀий гьаммаше ихьайн, меед водун ваджибын кар. Манчина гьакки ваджибивалла вобна югвалис, хайирлис ишлемиш гьаъий. Гьавасламиш гьаъас инсанар югун гьаъас.